Eh, baka bareo. Ay, gioto, kaya pinani kami. Eh, sorkar na rin. Aydo, mata na. Aydo. Tonay ngaran iyan? Kiko. Aydo. Na siya na. Aydo. Antaa ki birthday? Birthday akn. Ado, birthday Madam Lele. Aydo. Masha Allah. Naku, nabgi ko ni Rosana. Ha? Di asar i dot. Do, kataya manga cake, aydo. Atata, a final. Aydo. Eh, na bala-bala sa nga sa ki wala ki BP. Mataan a birthday siya ki ini ako. Ha? Antaa ki, akala ko, akala ko. Lecture ka, no, kana kandidaon. Ado, tonap, anda, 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 anda. Ah, na miyakapiya tano, tonap sa giyangkai a kandidaon. Ano, ino, ino. Kaya paypay na lagi. Grabe niya ko mga, yang mga kabalikat. Apa? Gi kapiya, iya kabalikat, kaka, pamasa ka kanak. Kanila, kuwan. Pamasa ka kanak, enjoy. O, tadem na bridon, tadem na kokon, tadem na kapiron. Aydo. Ha? Anay, pigiso ti si Ronel, no? Tonaa ko ni sunguan saya. Nari. La hawla, aydo. Ay, tama ini pa, eh. Ay, puta, kape ka na, eh, napasit ka to, na di ka no tumanga. Wanari, eh, wala di ko na to sa pula guli na. Ay, naman ang yung black one, sa akin ka pinatid. Oh. Kagi, kagi, na nadekeno nga miyapapasmo. Kagi maloto na, eh. Miyakapiya ki ini. Kagi na manisa na di. May wala din na mapapasok mo ano. Kapiya ki aya.